大家平安，djavadjavay a mapuljat, na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua tjaucikel ni Matai, imaza i tua 15 sulatjan, imaza i tua 29 kalan, patje 39 kalan. 馬太福音15章29節到39節。Pai, vaik ti Yisu a kemasi zua, a ljemavingan tua zua i pasa Kalilia a ljavek, sa ljaiza aya a pasa gadu sa qiladj. Manu sema tjaiamadju a tjuruvu aravac a caucau, a nakemacu tua marka mapilay, tua mavuca, tua pukuya, tua maqemu, katua zua pusaqetjuan tua zuma a tjuruvu. Sa pizuain i tjaiqayaw tjai Yisu, pai, papenanguaqen anga tiamadju a mapuljat. Ka pacun azua a namaqepuqepu tu qivu anga a namaqemu, pinapenguaq anga a napukuya, djemavac anga a namapilay, sa pacun anga a namavuca, samali aravac, saka paravac anga a mapuljat tua Cemas nua Israil a caucau. Djaulen ni Yisu a salasaladj, sa qivui a maya tucu, penaula aken tusa marka namaqepuqepu a caucau, ayatua makatjelulj anga qadaw tiamadju i mazamaza i tjanuaken, saka neka nu kakanen, au inika ken a selaing a semaw a papavadavaday a namaculja tiamadju. Palemek a maipu i djalan tua culjan aya. Manu qivu azua salasaladj, aicu imaza i salisalid itjen. Aki itjen a uri kemasinu a malap tua namayatucu a pasaliaw a pang, a uri sikavetu nua namayatucu a tjuruvu a caucau aya. Manu kivadaq tjaiamadju ti Yisu, pida nu pang, ayain. Temevela tiamadju, pitju, saka izuanan a kakedrikedrian a ciqaw, aitu ki pida, ayain. Qiladju a tjalju kadjunangan, ayain anga ni Yisu a pazazekatj tazua marka caucau. Au malap timadju tuazua pitju a pang katua zua ciqaw, sa kalevan tua Cemas. Peceviceviin sa pavayan tua salasaladj. Sipavay anga uta nua salasaladj azua marka caucau. Pai, keman a mapuljat sa kavetu, au ka qepuin azua tjeza a cacevicevian tanu pitju a cepeng. A nakeman a caucau nu inika sipasupu a vavayavayan katua kakedrian 4000. Pai, sauin anga ni Yisu a papavadavaday azua namaqepuqepu a caucau. Sa ljevavaw timadju tua varukur, sa vaik anga a pasa Makadan. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 馬太福音15章29節到39節。Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 我很體貼，我很體貼。 耶穌傳道之初，行了許多醫治神蹟，而最初來台的宣教師中，也有眾多醫師，只因他們明白耶穌的心，醫治就是福音最初的精神。 這些宣教師仿效耶穌，對人受病痛、飢餓之苦無法視而不見。這樣的體貼與憐憫，成就上帝在台灣的心意。 Sinaya tucu a kadjamadjaman a pasemalaw tjanuitjen. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 在我周遭有沒有什麼人需要我付出體貼呢？ 在我周遭有沒有什麼人需要我付出體貼呢？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem, lja tjen anan a gemalju a kinemnem tua icu a sinipasemalaw tjanuitjen a mapuljat, saka kainuli. 主啊，你是體貼人的主，求你讓我真實看見人的需要，並體貼、憐憫人的軟弱，以你的愛來愛人。 奉主名求，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, na remaljua itjen tua mana sinipazazekatj nua Cemas. Paqulid angata, aicu a tja Cemas napupicul aravac, saka na 很體貼 aravac tua timaimanga. Saka lja tjen anan a kemeljang a paqaljay, a kipalaing tua tja Cemas. Namakaya tjen anan a kicual tjai Yisu tua kinikacauan, tua rusalselan, a rupucemel tua timanga, aya ken a pasemalaw, saka lja tjen anan a paqenetj, sa tja pisavarungin aicu a tja kinitulu, aya ken a pasemalaw, saka lja tjen anan a sulivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。